Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, tide a 27 dei fu a feifi mun baka di u de 2026, nownow ya so u de anga wan baala di o taigi wan sani pasa na a pisi fu Paata Booki leti na den Sinesi wenki. Ini san wi kisi fu yee di u go miti den sama di be taampu na ape, bika omen sama be de na ape, bika yeepi wagi kon anga den wan ape, ma wi á si san pasa, ma wan baala be de ape o taigi u moo finifini san a si. Fa i go baala, i sa taigi u moo finifini san i si pasa na den wenki doomofu na ape? Baala, di mi doo baala, mi de anga wan électrique. A wan conteneur fu mi mi be e go bai. Di mi lei doo, ne mi e si den police municipale e fooseli a BMI. Kon baka te den sama bigin ligei taki no, a ná e wooko so, wan gu na a sama kon, a sama kai bro. Ma kon taki a te i taki a kai, na den police municipale fooseli en meke a kai, efu kande den lon en baka anga san a be de anga, bika di u go a doti u si taki booko eigi de a doti, a sani a be e seli, ne den lon en baka, i sa taigi u mofu, mofu san? A sama, a sani a be e seli, di den go ne en, a sama paniqué, mi á o koli i, kon a losi enseefi kai bro. Ok, ma kon taki a da lon den lon en baka. Den sama fooseli en, i te go na a sama, i taki anga a sama bun. Na so a sani de. Ok, ma kon taki nownow ya so, den police municipale di, san i si, i si taki den go ne en a wan tapu, ne en tapu. Den go na a sama, den bousculer a sama. A sama fooseli a sama, a sama, a be e si fa a sama bigi tu. Mi á o koli u. A be e si fa a sama bigi. Na da lon, ma iseefi sabi. I si taki den banda wan man a doti na ape. San kon pasa meke den kon fende a man ape banda a doti? A man a filme, a man be e filme a sani fu a BMI. Na a sani ape meke den man go banda a man. Den man wani a man figi a sani namo namo. Kon taki den go ne en tapu taki a mu figi a video di a meke fu den, fu a sani di pasa. Ya, a so a de. Mi á o koli i, na a sani ape, fu di a man e filme, a man teke en telefon e filme a sani san e pasa. Na a sani ape meke den police municipale waka go banda a man. Den go taki anga a man taki fu a man figi en. O, ma kon taki a man ligei, taki a man ligei anga den? No, a man á ligei, den man be e taki saafi. Ne a gei enke den man taki fu a man figi en, ne a gei enke a man á wani figi en. Ya, a video puu. En san we taki ya, yu na a sani di i taampu luku, du ala san e pasa? Ala sani mi taampu luku live. Ok, mi baala, gaantangi.